January taphei phli tiapu ngaolan üwangpa me Phek District me sheko ja te kang-e phunge ngampu toi lingyangki sheyangki January pen me tu nyih tüo jingne she police lan peiyange aoyinne toimeng lingyapei hatüopa naoshe te inok noksa mepu pho taiyangki sheyangki sheyange jam meno Kulasu Basa she minpu hatüopa village hatüopa imjing lan-o yonge hatüopa case te hatüopa naoshe te condemn ne menge nyanpu hüke shingne tamnang. Sheyange jam meno tüopa case me police lan-e yongmei investigate ne yongmei kushet jange hatüopa hanghepa üting oiyape hatüopa te justice deliver ne menglak shepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me jam meno Manipur me September tarik ja 2021 wangpeng me naoya ja te minor hatüo wangpeng pen me tat man ngoipu sheko naha ja te wangpeng tapan phei me tat hüyange tapan ngoipu naoshe nyi-e hüke kang-e hüke phunge ngampu toi lingyangki sheyangki hatüopa case me iman la tunge peipu-e tenyih hatüo hüke phunge ngampu toi lingpu naoshe nyi te wangpeng taphei me nga kümnok me ngohlak jingne she hüke imnyi te nyinge tamyangki shepu ünepa jam meno imnyi te hatüo lekeng mong me victim aoyin hatüopa iman-e hatüo naoshe nyi-e toimeng lingpu phunge ngampu toi lingpu naoya te lak tat phalak jingne she sokali-e hüke nyinge tamyangki shepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me hatüo NSCN Khango lan-e public lan mapu public lan-e iman-e January pen me tu nyih kahta ja pho taipu Kehito Somomi she minpu hatüopa pho taipu te public lan-e mapu khongtaplan-e iman te hatüo issue she iwante iman-e khongtang me iman pinpuyang she hüke ükong te ümeng wünkhu she ipu ümeng janpu hüke shingne tamnang. Sheyange tüophei me iman-e aoyin iman paper me ngin lak tapan phalak jingne she iman-e satpu kahta te hüke yupu hatüopa iman-o hatüo hüke agreement yahpu nyanne shangpu te iman-o iman pinyang weng she iman-o hüke regret ne mengpei shepu hüke shingne tamnang. Sheyange officially hüke hatüopa ngin lak tapan yahlak she nyanyang phei-o yahlak she iman-e hüke jao she tamyangki ünepa jam meno hatüo Kehito she minpu kahta te satpu kahta nyi English ngao me accused she nang hatüo nyi-o police lan yak te pho phayangki she ipu hüke shingne tamnang. Ünepa jam meno hatüopa nyi accused nyi te iman khong mepu hüke meno wün tamyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me Meiteilan-e Kuki kahta ja toiyangki taowa hangke toipu she me Meitei kahta Kuki naoya yahpu i sheko yimjing te pei shipu te hüke Kukilan-e pho yahyange toi wünyangki sheyangki tüo jingne she inok mükphi photpu ne Manipur me ngohpu governor lakpan hüke sokali yekhang mepu hüke jampu ne phayangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me tenyih yonge viral ne mengpu video ja jeng ilak ngohnang. Naoshe nyi hotel ja me pümpu te ngin khonga pha sheyangki sheyange jam no i-e ngin khonga phapu tak ke teipu jingne she hatüo hotel me ngohpu bedsheet hei üno shemelam phe te yalok-e ünepa jam pop toi-o hüke tailak-e she hüke imnyi hatüopa video upload ne mengpu jam she hatüo viral ne mengpu ngenang. Sheyange mapu kahtalan-e hatüo issue she condemn ne menge hüke nyanpu hatüo shingne tamnang. Teapu ngaolan nyit shepupa me, Chhattisgarh she minpu nyoijing ja me ngohpu yanshai feet trüm ja nanjing, 60 feet nanjing laopu yanshai hüke 11 paji wa nap ne 5 paji ipa me hüke kuhyangki sheyangki, hatüo hangke kuhpu she me hatüopa gas cutting hatüo gas kep-e hatüo yan-e ke phanyange hüke kuh taiyang ngohyangki sheyangki. Tüo yan mei kema wa lak 15 nanjing tüolak she nang shingemanpa ne sheyange jam no tüo ngai tiyaki kuhlak sha khonta 11 yaneng tengoi she kahta kempu hatüo witness ne menge hüke kem ngohyangki sheyangki, hüyangpoi khonta 11 hei nap ne 5 paji ipa me hatüo shai wat te ya tai ma tei ngohyangki sheipu hüke shingne tamnang. Ünyu, yelakpe mu Chhattisgarh she minpu nyoijing ja me mu, nyuyong ja iha peiyang ngohpu te mok she, shemei phette peiyange, hatüopa nao yahyange phette taiyangki sheyangki, sheyange shemei te jangpu jingne she, mapu yupi jingshemlan-e jangpu jingne she, shemei-a hatüopa nao-a, yupi jingshemlan-e jangpu jingne she, hatüopa shemei-a, hatüo nao-a i peiyange taipu nao-a, yengte shepyangki, hatüo yengte sheppu phei jam she hüke-a, yupi jingshemlan wan meipu hüke-a, tao nao tonne ngaiyangki sheyangki, sheyange ja meno, imjing me ngohpu nurse-a hangai üling ülat üne meno ling taipu-a, hatüopa nao-a hüke-a, shapa üyin meiye ngohnang shenang, tüo jingne she, hükepu, mapu yinmoknyuha, hüyange ja meno, yoiha te meiye paolak jingne she hatüo ome tamnang. Teapu ngaolan nyit shepupa me, Mumbai she minpu nyoijing ja me, kuhpa nyi hüke-a yopnok te peipu kih loyange yopwante mobile kuh ngohyangki sheyangki, tüoyang phei me police te phoyange tongwante imnyi hüke-a, mapu khümjing te, yopnok te taiyange hüke-a, kahtalan-e yopwante, imnyi mobile yonge kuhke she imnyi ümeng janpu hüke-a, shingne tamnang. Tüokhei ma yopnok te taiyapoi, mo yoi mobile meiye paolak jingne she, hatüo i tamnang. Teapu ngaolan tet shepupa me, America ngohpu force, hatüopa battalion, hatüo armada she minpu battalion, Iran yekhao te shonyangki sheyangki, tüote Iranlan-e jane yepu-a, hatüo hoklak jingne yejepe, hüke-a shonnang pei she Iranlan-e hüke-a mongham me teipu, hüke-a shingne tamnang. Sheyangpoi, Iran jing woipa ipu-a, aoyin country jiyapoi Iran te hoklak jingne pei kema iman-o yonge menge keppe tamlak she ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan tet shepupa me, America President Donald Trump-e ipu-a, hatüo Afghanistan phei NATO hokwante, hatüo iman-e, weok sapju, hüke-a sapju üwang ikhao ma Americalan hüke-a hokyangki sheyangki, tüote UK jing President ipu-a, hatüo li te phei, ülao countrylan jing NATO memberlan, hatüo countrylan-o yonge mongmenglak yang hüke-a, NATO te wangshem yenangpa hüke-a ngao-a she, UK jing President-e Donald Trump te mongmenge ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan tu shepupa me, to America President Donald Trump-e ipu-a, hatüo NATO me ngohpu Articles 5, hatüopa Article 5 shepupa, ngaokeng 5 shepupa me, NATO country awi ja tenhoi ülaopa countrylan-e kep kema, moran ja ne jemyange hüke-a, keplak she iyang ngohpu hatüopa Articles 5 pa, hüke-a, revoke ne menge, yenangpu ne menge, yeje kema, ülaopa ke lei je linglak she, America President-e hükepu hüke shingne tamnang. Teapu ngao halan.